Ổ tăm ꞌna sứp, sứp tăm săng ꞌnọng pi sứp ꞌhại tăm sai. Song phải. Soi táo ꞌmá táo pi ꞌna. Pi sứp ꞌhại. Au ꞌếm au ꞌmưa ꞌmá sứp táo. Au ꞌmưa ꞌmá sứp táo. Ăn ꞌva ꞌhua chaư kiẻo ꞌhua chaư ꞌnhá pay ꞌnớ ꞌnọng lả ới, ꞌnọ ꞌpưa ꞌlạy kiẻo ꞌpưa ꞌlạy ꞌnhá ꞌva. Su ꞌkhắm ꞌmắn ꞌnọi ꞌnớ ꞌmướng ꞌphạ ꞌtáng. Ăn ꞌva pay ꞌtáng ꞌlạy ꞌnhá ꞌváng ꞌca khỏ ꞌnọng ꞌnhá bók sai ꞌsướng ꞌnọng ꞌdướng lỏ tong sôn. ꞌLới ꞌcốn ꞌhụ ꞌcoi chứ chung cắt chấm ꞌmá. Báu hả mết, muối đi máu quỷ à. ꞌNọng ꞌnhá lỏ kiẻo ꞌnọi ꞌnhá ꞌhua chaư. ꞌNọng lả ꞌnọng ꞌnhới, ăn ꞌva ꞌhại té ꞌnọng ta lả lỏ ꞌchí bá ứn mon ꞌmá ꞌlé ꞌchớ ꞌnón đao ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí bá ứn sửa. Ái ꞌnị song ꞌpi ꞌnọng cảu dăm đeo đón ꞌnọng lả kéng ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọng đeo. Ăn ꞌva ꞌtố chảu ꞌnạ sao? Đi lo ꞌmắn bá pên ꞌhói đeo đón ꞌnọ soi ꞌmá ꞌpú ꞌmá ꞌloi ꞌmắn pên ꞌnặm. ꞌMắn ꞌchí pay khảu ꞌme ꞌnặm té ꞌnưng pên ꞌnọng lo ꞌnọng ới, ꞌneng ꞌsé ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ phóng só sai sai. Ăn ꞌva au đảy đeo hảư ꞌmắn kháư khối, chắng ꞌchí ꞌmí ꞌquám ꞌtố cáo pay đo sú ꞌlung phung ta. Lai mú ải kéng ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí bá bá ya đau chá kin ꞌnọng ꞌcọ đaư. ꞌDéng bá au đảy té ꞌcoi kháo lai ải lo. ꞌDéng khửn bá ꞌlống té ꞌcoi kháo lai pả. Hảư mú lả ꞌnọng so ꞌchoi ꞌnắm lom ꞌmí ꞌnọng lả ꞌnọng ꞌnhính. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnhính ngoan khảu cuông mốc bó ꞌnhó ꞌcợn đé sam pi ꞌnhính ơi, chaư điêu ꞌnhính à. Té tua ꞌnọi cắm té đé đô. Tua tau thú ꞌcọ ꞌnọ. ꞌMá ꞌlé pay ꞌmá ꞌnọ ꞌcọ pên sai ꞌmạy đường ꞌmạy đèn té tua pau. ꞌHáu ꞌcọ pên hảư hák ꞌchua bóng hoa tay điêu cắm té đó sum ꞌnọng lả ꞌnọng ꞌpéng ơi. Ăn nên nơ đà mai lai. Té tua ꞌnọi té đôi yên. Bạn đó là ꞌmen lo. Cốc khảu. Bạn đó là ꞌháu ꞌna pay ꞌtáng đảy. Đoán phải giả ꞌmắn. Tăm khé ha đoán kiêu pay. Khá hả dú khả ꞌmắn. Song ꞌháu ꞌchăng ꞌcoi ꞌnhá ꞌdệt ải ꞌdệt ꞌnọng ꞌsướng ói êm điêu căn đớp đi lả đi ngã sai. ꞌMắn đau khảu. Khói phung hoa ta bên ꞌchí chón đa lo ꞌmắn ꞌtó khát hàng hảư ꞌmắn dú căn ꞌnê. Hảư mú chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnị ꞌháu tó ꞌnhé căn ꞌcọ ꞌnị sum. Ai, ꞌcốn lo hảư ꞌchí pay ꞌmắn ꞌnê hảư. ꞌNeng ꞌsá té ta bên ꞌchí ꞌtố, té cá hảư ꞌmắn ꞌnón sia đắc quán ꞌpi ơi, té cá ꞌcốn hảư ta bên ꞌháu dú đắc quán. ꞌMen té ꞌnê ꞌnọ sam sí ải đu ao. ꞌMự ꞌnị ꞌháu dú khảu bên ꞌnọng hảư bết bên pên sia. Ăn bá khảu ꞌmá tăm au ꞌmạy ꞌnắm ꞌnọng ꞌcọ ꞌnáo ꞌnị ꞌnọ. ꞌChăng ꞌmá cá tau lao dú sung dú ꞌlống pheng sa. ꞌHáu tắng tả ꞌmắn ꞌmua ỉn háp lai đai ꞌnưng. ꞌPi ꞌnọng ới, dáo đi dáo đi. Một, hai, ba, dô, uống cạn. Sức khỏe. Woo! Hảư ha hẻng ꞌchớ ꞌnị ꞌchắng chứ ꞌpéng căn ăn đi lộc ꞌva. Pên ꞌva bia pay mết ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNé sau ꞌlới phả phả ꞌnặn kin bia ế ꞌquá đa sau hảư pay mết ꞌnớ. ꞌMá ꞌtong tin té ꞌva kin ꞌtoi lảy ꞌcọ lai, ꞌtong tin té ꞌva kin ꞌnhắng tỉnh táo ꞌnớ. ꞌVa kỉ ꞌmí ꞌnhính té sau ꞌva tỉnh táo ꞌnớ ꞌlọ ꞌkhạy ꞌnị. Hảư căn. Em này ơi. Bác Lục bác Lan. Đa, thì cái thời gian này là thời gian. Để tìm mạc cần nhắc đến đấy ý nữa. Út, một cái của em phải non nín của sắc cắm. Mẹ phải xia pi là. Nó ꞌva cá khen điêu đó ꞌí ꞌvén ơi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌmá, bé pay sia là pi ꞌpéng cá. Ôi, têng ꞌmưa têng điêu đê. Đấy, ꞌí ơi, sao chứ ꞌmưa hay sao ꞌmưa ꞌmứng là nó bằng nó nghĩ mà đây. Cút đi, cút hết đi. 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 Chứ bá ná lỏ ꞌnọng ơi, sao ꞌquám pá hả? Chứ bá phắng đấy đó. Ê, không, cút đi hết đi. Tăng con, tăng kén, tăng lảy. Ê, ꞌquám tay đâu, ꞌquám keo. Đi mới giảm. Tay nông nà. Hại, hại. Ơi, khay ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌmá, ꞌmá hên pi ꞌpéng ꞌchớ quái. ꞌMá hên đả pi điêu chắng ê ꞌmá chắng muôn ꞌmá chắng. Khen đé pi ꞌngớ. Ăn đả hên điêu là ban dúc. Năm ꞌmá ꞌcọ ꞌmá, nó ꞌcọ ꞌí ꞌvén ơi, ꞌchớ điêu ꞌnhính ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌnị báu ơi, ꞌvan ꞌtáng cay ꞌcọ tảu. Là ꞌcọ ꞌí ꞌvén ơi, khay ꞌnị ải Diệm tảu. Phải ꞌnị ꞌchí pay ꞌhướn Diệm điêu. Sống hót sứa mày. Ăn ꞌmá sống cá sứa mày. Hả, ải Diệm mà ꞌmá sống ꞌnọng bẻng hót sứa ꞌmá ꞌsịn ꞌmá ꞌnớ. ꞌMá ꞌmí ꞌnón chứ ꞌmá lắp ꞌmá lúa ꞌnón ꞌmá ꞌnị chứ sứa ꞌmá lo ꞌmá. Chớ là ꞌí hăm ꞌmá dám máu ꞌva. Hảo hẳn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, báu phăng ꞌnớ là ꞌí ꞌnớ. ꞌNớ ngắm hót sứa lại ꞌnớ. Chớ là cũng ư ꞌchu hả ꞌmá dám máu ꞌnớ. Ư ꞌchu. ꞌNọng chứ pay ꞌchu chứ ꞌchu hả? ꞌChu ꞌmá củ ꞌnọng té pang lai nà. Ải Diệm ơi, hưng cống hăng ꞌchí pay ꞌhướn ꞌnọng ꞌmứng khắm khắp săng ꞌnọng đả. Nà ꞌnọng bẻng ꞌcốn tơm ꞌchớ đi sia ꞌcón ꞌnị ꞌí ơi. ꞌChớ điêu ꞌnhính ꞌnọ. Ăn đa để phòng ꞌnón ꞌnọng ꞌnga chứ khảu ꞌtáng ăn đa. Ăn ꞌnị ơ. ꞌMưa đang xé ꞌmá ꞌcốn ꞌnọi ꞌnị. Ăn ꞌnị. Mà. Mà. Không có nói. Không có nói. Sao nó? Để gì vậy hiện nay. Ơi. Ơi. Ơi, chứ hứng nó cái nó hơi đấy nè. Ăn ăn à. Coi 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 coi. Tao ăn ăn hôn năng. Coi coi. Mới cái sưởi. Ăn đi phòng nữa ấy. Mới chứ hả? Mới phòng ăn, mới. Không phải lẽ cái máy này nè. Má, cái áo cái này, má, áo, áo. Mấy cái đó, mấy. Ồ, ăn miệng, ăn miệng ăn này đi. Ăn giờ mới. Má khai lẩu, mới hỏng má. Em mà lẩu. Ô, mình chỉ có thể. Có thể là bằng phải nữa. Phải cái áo đó. Khay ꞌmá ꞌí ổ ꞌnớ. Khay lỏ ꞌháu lo, cốc phôm phaư ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk tảu, cốc cảu phaư ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk ôn đu lo. Khay ꞌmạy ꞌchớ hả ꞌchoi căn lắp sớc sắp ꞌchớ hả ꞌchoi căn khả. ꞌQuám nắc ꞌquám na ꞌlới năng ꞌchoi căn kẻ căn ꞌquá ꞌthó pay kin ké. Cúng chảu cúng ổ cúng quán sẽ có đấy máy. Mấy? Chặt chiang à tê. Hế? Ừ, kin, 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 kin ké túng chảu kin nỏ. ꞌMí túng một pán sẽ mương, có. Bảo giúp. ꞌMí một mương téng bầu, một khẩu một ké, thì còn đâu có giảm. Áo dún nó tụi nó. Áo á, ai giờ vậy? Cái trắng có. Khẩu mướn này. Cơn sao bây giờ khẩu mướn quảng. Đéo có nó ở bên ai giờ mà mấy? Ồ, khẩu mướn này. Khẩu mướn này. Cơn bây giờ mày mò hó mày ké nà. Ê, mày mò hó mày ké nà. Môn rú têng cầu. Dún nó tụi nó. Sa mê mô thì là sụp vào nắp rút. Sụp vào nắp rút trong pha lét tổng. Áo phu áp sát của riêng mày. Áo phu áp phu vào đây. Mày. Áo phu áp sát của riêng mày. Bà xin ơ. ꞌToi chén báu đảy. Ờ, báu đảy. ꞌToi chén báu đảy. Báu đảy, báu đảy, ton chén à, ꞌnhắng song chén ꞌmá. Khay lo, pha ꞌmá pét chén. Pha ꞌmá ế ꞌlới, au ꞌmá ế ꞌlới. ꞌNhá tẳng ꞌquám ná, ꞌnhá ꞌva ꞌquám thí, ꞌcọ ꞌí ăn ná hảư, ăn ná hảư, ꞌnọng ꞌdệt hảư, ăn ná hảư, ꞌdệt hảư. Tắm xí hả đấy? Tắm xí hả đấy? Pên ꞌí ăn ꞌmá ꞌtoi, pên ꞌtạu bản quản ꞌmướng. ꞌTạu bản quản ꞌmướng báu. ꞌTạu bản quản ꞌmướng. Lông lỏ. Sắp pét chén, sắp pét chén. Đảy ꞌló, ꞌcốn song chén. Ta ꞌcọ ꞌmí cu báu. ꞌTạu bản quản ꞌmướng. Đảy ꞌló. Hay, sí ꞌnị ꞌnớ. Pha ꞌcọ ꞌnhá tẳng ꞌquám ná, ꞌnhá ꞌva ꞌquám thí. Pha ꞌcọ ꞌmí ꞌmôn ꞌcốn, pha ꞌcọ ꞌmí chảu ꞌmí chúa. Cốc phôm pha ꞌcọ ꞌmí đu ꞌtạu. Cốc cảu pha ꞌcọ ꞌmí đu côn đu ꞌlo. ꞌNguốc ꞌquái ꞌnớ, ꞌchí hả cuông ꞌsúm nhả, chắng ꞌmá hả ꞌmí ꞌtoi ꞌtáng điêu ꞌnớ. Khay mảy ꞌchí hả ꞌchoi căn lắp, sớc sắp ꞌchí hả ꞌchoi căn khả. Sí ꞌnớ lo. ꞌHáu lỏ khay ꞌtáng hảư căn đom, khay póng hảư căn ꞌmứa. Pha ꞌcọ đảy tảu ꞌmứa ꞌmôn ꞌmướng bói pên đi ꞌmôn thí păn đính ꞌnống ꞌchoi ꞌcum. Đa. ꞌNhá tẳng ꞌquám ná, ꞌnhá ꞌva ꞌquám thí ꞌnớ, khay ꞌnớ. ꞌHáu ꞌchí hả ꞌdệt bản ꞌdệt ꞌmướng ꞌnớ. Hả pay hả sú ꞌtoi căn ꞌnớ. Là ꞌmắn quảng ꞌnớ, ꞌmôn ꞌmôn. Tệ ô. Khay dúp dưa căn ꞌnớ. Dúp dưa căn ꞌtẹ. Khay ꞌtáng hả ꞌnớ, khay dúp dưa căn, ꞌchoi tuổi khảu ꞌnớ. Ôi à. Tua pi ꞌnớ, hảư ꞌmắn chốn cong ca. Lả, ăn à, ꞌmướng chốn ꞌcốn cả, lả bản chốn ꞌcốn han. ꞌMôn ꞌcốn cả. ꞌMôn ꞌcốn cả, chắng ꞌmá ꞌcốn han, ꞌcốn han, ꞌcốn han. Báu ꞌmen ꞌmôn nả. Ăn chảu ꞌmá. ꞌMắn chảu ꞌva. Pên ꞌmôn chảu. ꞌMôn nả. ꞌMen ꞌnáng tin. ꞌMen ꞌnáng tin chắng ꞌtứ ꞌmôn chảu à? ꞌMôn ꞌcốn cả, chắng ꞌmá ꞌcốn han, ꞌcốn han, ꞌcốn han. ꞌÍ báu ꞌmen ꞌmôn, ꞌí báu ꞌmen ꞌmôn. ꞌMen ꞌnáng tin chắng ꞌtứ ꞌmôn chảu. ꞌMen ꞌnáng tin chắng ꞌtứ ꞌmôn chảu. ꞌNáng tin chắng ꞌtứ ꞌmôn chảu. ꞌÍ báu ꞌmen ꞌmôn ꞌcọ. Au ꞌvới, au ꞌvới, khả năng ꞌmới. ꞌMới. Khả năng ꞌháu. ꞌNhá ꞌquái hảư ꞌmôn, ꞌnhá chắng ꞌmá hảư ꞌmá ꞌtoi ꞌtáng điêu ꞌí. Chảu ꞌnọ lỏ. Sua con, sua con. Lỏ ꞌmôn luông ꞌmôn ꞌmướng ꞌphạ. ꞌMôn cả, ꞌmôn ꞌmướng ꞌpiếng. ꞌMôn ꞌcốn cả. Sửa ꞌlụk ná khăm ꞌphạ ꞌlụk ꞌliệng ꞌva. Ăn ꞌviạk ꞌnọ ꞌtiếu ꞌtáng kin lảu ống phải tông kin ꞌpán ꞌchẹo kéng hám thôi. Ôi. ꞌPan luông tau lỏng ꞌnị nả. ꞌPan lỏng. Tau chuông tau ꞌhao ꞌnị. Au ꞌvới khả năng. Au ꞌvới ꞌmới khả năng. Au ꞌvới ꞌnhá tẳng ꞌquám ná ꞌnhá ꞌva. ꞌMôn chảu chắng Au ꞌmôn ꞌsúm ꞌmen khả năng, au ꞌmôn ꞌsúm ꞌmen. Song ꞌcốn ꞌsúm ꞌmen. Au ꞌmôn ꞌsúm ꞌmen. Au ꞌtoi thái, au ꞌtoi phủ ꞌmá. Au ꞌlẹo. Au ꞌlẹo khảy. Pên au ꞌsứa ꞌsúm ꞌmá ꞌquá, ꞌsứa ꞌtạu, ꞌsứa quảng ꞌquá. Quảng ꞌnị ꞌnớ. ꞌMẹ au sia lỏ ꞌmá ꞌnị. Au sia lỏ ꞌmá ꞌnị nả. Ôi. Au ꞌmới khả năng. Au ꞌmá ꞌnọng khảy. Khảy. ꞌCọ hả ꞌnị chắng ꞌnị. Khảy, khảy, khảy. ꞌMốt chắng, ꞌmốt chắng ꞌnặn ta bung, ta bung ꞌcóng chắng ꞌnị. Khảy ꞌnị. Hai ba ꞌmá khả năng. Au ꞌmá khả năng. Au ꞌlẹo khả năng, au ꞌlẹo ꞌnị. ꞌMốt ta lủng ꞌnị nả, ꞌmốt ꞌnị nả. Au, kin au ꞌva, cang ꞌchương ăn hả ꞌnáng bánh. Hảo khăn ꞌnớ, ải ꞌtạu ꞌnớ. ꞌMốt ꞌmen ꞌnọi ꞌmắn ta sốt ăn nó ꞌnị ꞌnớ. ꞌMắn ta sốt ăn nó ꞌnị. Hả? ꞌMắn ꞌdệt ꞌva ꞌmốt ꞌmen ꞌnọi ꞌmắn ta sốt ăn nó ꞌnị. Đảy khắm sửa ꞌlụk ná khắm ꞌphạ ꞌlụk ꞌliệng. ꞌLụk. Đảy ꞌnớ, đảy ꞌnớ. Hai, ba, dô. Ôi, ôi, ôi. Ôi, ôi. Au ꞌmới đảy. Tỉnh táo đảy. Chếp, ꞌmắn chếp. Nó đây của mùa nó cái chết đấy. Pên ꞌnón hảư đi ꞌnớ, khay. ꞌLứm au. Mai, mai ꞌnị phải cuốn tướng, ăn ꞌnặn ꞌmá có mai, ăn ꞌnặn. ꞌNhá ới, ꞌmột lương chăn ꞌnhá sú, ꞌmá ꞌmắn ꞌnhá ꞌnhá, ꞌmột ꞌnhá ꞌnhá cả ꞌmột hẳn. ꞌMắn hẳn ꞌnhá, ꞌnhá sú ꞌnớ. ꞌMá cay. Hẳn ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ngủ thôi nhỉ, chuối. ꞌMứng au ꞌí ꞌlống ꞌnớ ꞌcọ con. ꞌChu ꞌmá, ꞌmá, ꞌmá. Baby tỉnh táo. Này. ꞌNớ, ꞌkhán ꞌnạ, so ꞌchá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmá ꞌnón ꞌnớ. Đấy, đấy, đi. Khá là au ꞌnớ, là ai diệm, có ai diệm ꞌmí. ꞌMẹ au lăng ꞌmá sống ꞌnọng ꞌnị. Lăng ꞌmá sống ꞌnọng ꞌnọi ꞌnị. Sam ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnhính ꞌmứa ꞌnớ, ꞌkhán ꞌnạ ꞌchí ꞌmứa sú. ꞌMứng ꞌcọ ꞌnhá quay ꞌtọn ꞌcọ ꞌchí.